ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱴ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱞᱫᱤ ᱦᱟᱴ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱩᱞᱫᱤ ᱯᱚᱠᱚᱱ ᱛᱚ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱵᱷᱤᱲ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ᱾ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ᱾ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱴ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱴ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱦᱮᱸ, ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱠᱮᱱ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱴᱟ᱾ ᱥᱚᱝ ᱮᱫ ᱟᱭ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱥᱮᱬᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱵᱤᱱ ᱤᱫᱤᱭᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱫᱷᱮᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱥᱚᱝ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱸᱰ ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱟᱣᱞᱮ᱾ বলছে আমাকে দে এখন 200 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱛᱚ ᱵᱮᱵᱷᱟᱨ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱟᱱᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱰᱨᱮᱥᱤᱝ ᱴᱮᱵᱤᱞ, ᱰᱨᱮᱥᱤᱝ ᱴᱮᱵᱤᱞ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱢᱯᱚᱞ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱚᱧ ᱠᱷᱚᱡᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱮᱬᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱯᱟᱞᱚᱝ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱨᱮᱡ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱫᱚ ᱰᱨᱮᱥᱤᱝ ᱴᱮᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱚᱥᱚᱸᱫ ᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱥᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱰᱨᱮᱥᱤᱝ ᱴᱮᱵᱤᱞ ᱱᱟᱭᱟ ᱱᱟᱭᱟ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱭᱟ ᱱᱟᱭᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱮᱠ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱳ, ᱫᱚᱢᱮ ᱮᱠ ᱫᱤᱱ ᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱟᱛᱟ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱨᱚᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱴᱮᱪᱩ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱩᱥᱩᱞ ᱟᱭ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? ᱴᱟᱴᱟ ᱴᱮᱢᱯᱩ᱾ ᱟᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱨᱳᱞᱟᱰᱤ᱾ ᱠᱷᱤᱡᱩᱨ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱚ, ᱵᱞᱚᱠ ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱛᱚᱨᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱵᱞᱚᱠ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ, ᱫᱚᱢᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱟᱨ ᱩᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱚᱱᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱨᱤᱢᱤᱞ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱫᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱢᱟ, ᱞᱟᱡ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱞᱮᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱹᱨᱤᱡ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱟᱹᱞᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱟᱹᱴᱱᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱞ ᱪᱟᱹᱴᱱᱤ, ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱩᱛᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱵᱷᱟᱡᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱡᱚᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱫᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱜᱟᱱ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱚᱨᱚ ᱡᱚᱨᱚ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱨᱮᱫ ᱜᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱠᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ, ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱞ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱢᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱟᱢ ᱜᱮ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱞᱮ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱛᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱦᱟᱴ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ, ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, 3-4 ᱴᱟᱠᱟ 5 ᱴᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱚᱢᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ 1 ᱠᱤᱞᱳ 35 ᱴᱟᱠᱟ 30 ᱴᱟᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱮ 30 ᱫᱟᱢ ᱫᱚᱠᱚ ᱫᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱥᱴ ᱵᱮᱲᱟ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱮᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱟᱴ ᱠᱚᱫᱚ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱦᱟᱴ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ 12, 12:30 ᱠᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱚ ᱦᱟᱴ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ, ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱰᱮ 20 ᱠᱤᱞᱳ, ᱱᱚᱰᱮ 20 ᱠᱤᱞᱳ, 40 ᱠᱤᱞᱳ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱚᱥᱟᱣᱟᱞᱮ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱚᱥᱟᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱥᱮ ᱫᱟᱠᱟ, ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱮᱱᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱡᱚᱢ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱮᱲᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱫᱚᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱞᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱦᱟᱛᱤ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱚᱥᱟᱣᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱪᱟᱥ ᱥᱮ ᱵᱟᱥ, ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚᱱᱟᱜ ᱪᱚᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱵᱚ? ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱨᱟᱣᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱚᱨᱚᱴ ᱪᱚᱨᱚᱴ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱤ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱢᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱮ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱚᱰᱚᱠ ᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱢᱮ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱛᱤᱧ, ᱵᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱟᱴᱟᱯᱷᱟᱴ ᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱧ ᱚᱰᱚᱠ ᱮᱱᱟ, 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱫ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱠᱤᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ, ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱪᱷᱩᱴᱤ᱾ 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱮᱴᱟᱨᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ? ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟ ᱦᱳᱢᱣᱟᱨᱠ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱛᱮᱭᱟᱨᱟ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱜᱚᱫ, ᱟᱨ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱦᱳᱢᱣᱟᱨᱠ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱢᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱥᱟᱱ ᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟᱨᱟ᱾ ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱜᱩᱰ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱜᱩᱰ, ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱜᱩᱰ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱤᱧ ᱤᱥᱤᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱛᱤᱧ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ 8 ᱵᱟᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱤᱥᱤᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱟᱬᱜᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱜᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱩᱥᱠᱮ ᱱᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱬᱜᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱠᱚ ᱥᱩᱛᱟᱹᱧ ᱡᱩᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱷᱨᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱹᱞᱩ ᱟᱨ ᱵᱩᱲᱤ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱚᱥᱞᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱰᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱞᱫᱤ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱩᱛᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, 8ᱴᱟ ᱥᱟᱰᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱩᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ बड़ा में मसाला हो गया। ᱵᱚᱲᱟ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱤᱨᱮ ᱤᱥᱤᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ᱾ क्या हो रहा? आंसू हो रहा? ये ले, आंसू हो रहा जो। सच में। ᱡᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱡᱤᱞ ᱞᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ᱾ ᱡᱤᱞ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱛᱩ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱤᱥᱤᱱᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱤᱱ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱴᱤᱭᱩᱥᱚᱱ᱾ ᱫᱚ ᱨᱟᱥᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱞᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱩᱯᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱚ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱩ ᱦᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱩ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱩ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱞᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱴᱩ ᱵᱟᱝᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱵᱚᱲᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱤᱠᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱛᱩ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱢ ᱡᱚᱢᱟᱭ ᱥᱮ, ᱞᱚᱯᱚ ᱞᱚᱯᱚ ᱩᱛᱩ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱛᱩ ᱴᱷᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱩ ᱡᱚᱢᱟᱭ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱮᱥ ᱠᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱮᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ, ᱪᱤᱯᱪᱤᱯᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱯᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ 9:30 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱞᱮ 9:30, 10ᱴᱟ, 11ᱴᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱚ ᱨᱟᱲᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱨᱟᱲᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱞᱚᱞᱚ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱨᱟᱲᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱲᱮᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱮᱴ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱞᱮ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, 11ᱴᱟ ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ, 10:30 ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱢᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱩᱨᱩ ᱡᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱠᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱹᱨᱤᱡ? ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱡᱚᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱ, ᱩᱱᱤ ᱩᱭᱩᱝᱮᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱩᱱᱤ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱴᱤ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱯᱟᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱯᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱩᱞᱤ, ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱨᱮ ᱡᱚᱢ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱟᱨ 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, 10ᱴᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ 9:30 ᱠᱚ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱵᱟᱝ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 9:30 ᱜᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱛᱩ ᱟᱨ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱜᱟᱱ᱾ 9:30 ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱧᱮᱞ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱭ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ 30, 9:30 ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 30, 9:30᱾ 31 ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱤ 9:30 ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱟᱛᱟᱨ, ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱩᱨᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱢᱮᱣ ᱢᱮᱣ ᱠᱟᱭ ᱯᱩᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱳᱭ, ᱰᱟᱭᱯᱟᱨ ᱵᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱹᱨᱤᱡ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ ᱱᱩᱭ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱱᱟᱠᱲᱟ ᱛᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱱᱩᱭ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱞᱮᱜᱮ, ᱟᱨ ᱩᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾